Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны дюньядан гетмеклиги ювукъ болгъан заманда Билалгъа буюрду деп айта: «Гьей, Билал, бар, адамлагъа къычыр, адамлар жыйылсын межитде», — деп айта. О заманда деп айта, межитде деп айта, мугьажирлер, ансарлар жыйылды деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабалары жыйылды деп айта. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам енгил эки ракаат намаз къылды деп айта адамлардан бирче. Сонг деп айта, минбаргъа минип, Аллагьгъа макътав этди деп айта. Ва бир хутба этди деп айта. Хутба этмек булан гьатта оьзюнден бир етген эди хутба этди деп айта. Оьзюнден адамланы юреклери ирийген, гёзьяшлар сув чыгъагъан, къардашлар, шулай насигьат этди деп айта. Ва айтма да айтды деп айта: «Гьей, бусурманлар, — деп айта, — гертиден де мен сизге пайхаммар болдум, насигьатчы болдум, динге чакъырагъан болдум Аллагьны изнусундан, сизге языкъсынагъан агъанг болдум ва рагьмучу атагъыз болдум. Кимни ягъында мени ягъымда этилген зулму бар буса, турсун, менден къысас алсын», — деп айтып айтды деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Къыямат гюн Аллагьу Таала менден къысас алгъанча. О заманда деп айта, бирев де турмагъан деп айта. Гьатта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам экинчи гезик, уьчюнчю гезик айтды деп айта. Шулай айтгъан заманда Уккашат бин Мугьсин деп айтагъан адам туруп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам алдына эретурду деп айта. Ва айта туруп деп айта: «Гьей Пайхаммар, атам да, анам да сенден къурбан болсун. Эгер де сен шулай экинчи керен, уьчюнчю керен айтмагъан болгъан бусанг, алдынгда эретурмас эдим», — деп айта. «Гьатта, — деп айта, — сенден бирче Бадр къазаватда болгъан заманда, мени тюем сени тюенге ювукъ болгъан заманда, тюемден тюшдюм, — деп айта, — сагъа ювукъ болгъан заманда. Гьатта, — деп айта, — тизинге тийди, къаркъарам сени тизинге тийди, — деп айта. — Гьатта, — деп айта, — шо къамучумну, — деп айта, — тюенге урагъан къамучумдан гётерип урдум, — деп айта. — Мен билмеймен, гьей Пайхаммар, ишетип урдумму яда тюенге ураман деп айтып урдумму», — деп айтып айтды деп айта бу Уккашат бин Мугьсин. О заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам жавап бере туруп айтды деп айта: «Гьей Уккашат, пайхаммарлар сакълангъан адамлар ишетип урмакъдан», — деп айтып шулай айтды деп айта. Ва айтма да айтды деп айта: «Гьей Билал, бар, Фатиманы уьюнде мени къамучум болмагъа тарыкъ, алып гел», — деп айтып буюргъан. О заманда Билал межитден чыгъып юрюмеге башлады деп айта, гьатта оьз-оьзюне сёйлей туруп: «Пайхаммардан къысас алып къоймагъа яраймы?» — деп айтып, шулай айта туруп деп айта, гьатта Фатима эшигине барып къакъды деп айта. Эшигине къакъгъан заманда: «Кимдир онда?» — деп айтып, Фатима радияллагьу ангьа сорай. Билал айта: «Я, мен, мен пайхаммарны къамучун алма гелгенмен», — деп айта. О заманда айта: «Гьей Билал, атанг нете къамучун?» — деп айта. О заманда айта: «Валлагь, гьей Фатимат, — деп айта, — атанг оьзюню напсындан къысас къайтармагъа сюе», — деп айта, айта шуну. Факъалат Фатимат, о заманда Фатимат айта: «Гьей Билал, кимни юреги булай арив гёре, кимни юреги гючю чата пайхаммардан къысас алмагъа?» — деп айтып, шулай тамаша болду деп айта Фатимат радияллагьу ангьа. Фа ахаза Билал къадиб, о заманда деп айта, Билал деп айта, шо къамучун да алып деп айта, межитге гирип барып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны къолуна берди. Пайхаммар да Уккашатгъа берди деп айта. Бу гьалны гёрюп деп айта, Абубакар да, Умар да турду деп айта, айтды деп айта: «Гьей Уккашат, бизден алып къой шо пайхаммардан алагъан къысасын», — деп айта. «Пайхаммардан ярайгъан затмы къысас алмагъа», — деп айта. Факъала ннабийю алайгьи ссалату вассалам, о заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта: «Олтуругъуз, гьей мени асгьабларым, Умар, Усман, олтуругъуз. Аллагьу Таала сизин даражагъызны мекенлетди, ниетигизни гертилетди», — деп айтып жавап айтды деп айта бу эки де асгьабасына. Мундан сонг деп айта, Али радияллагьу ангьу турду деп айта, айтды деп айта: «Гьей Уккашат, мен пайхаммардан бирче яшап тургъанман гиччи заманымдан берли. Пайхаммардан къысас алмагъаны арив гёрмеймен юрегимде. Менден алып къой, муна гьана мени аркъам», — деп айтып, Пайхаммарыбыз Али асгьаба деп айта, оьзюню къаркъарасын салды. О заманда деп айта, къайтарып Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам барып, Али радияллагьу ангьугъа айтды деп айта: «Гьей Али, Аллагь сени ниетингни гертилетди, даражангны да гертилетди, ерингни де мекенлетди. Олтур», — деп айтып, шулай олтуртду деп айта Али радияллагьу ангьу. Мундан сонг деп айта, Гьасан, Гьусейн турду деп айта, айта туруп: «Гьей Уккашат, сен билмеймисен биз Пайхаммарны тухумундан экенни, бизден къысас алмакъ, Пайхаммардан къысас алгъанда йимик болагъанны билмеймисен?» — деп айтып, шулай айтды деп айта Гьасан, Гьусейн туруп деп айта. Факъала саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам булагъа барып айтды деп айта: «Гьей гёзлерим нюрю, олтуругъуз, олтуругъуз», — деп айтып, буланы олтуртду деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Сонг айта: «Гьей Уккашат, эгер мен сагъа ургъан болгъан бусам, ур», — деп айтып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам аркъасын бурду деп айта. О заманда жавап бере туруп айтды деп айта Уккашат: «Гьей Пайхаммар, сен магъа урагъан заманда мени аркъам ачылгъан эди», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам гётерди деп айта опурагъын. Гётерген заманда бусурманлар йыламагъа башлагъан деп айта. Фаламма назара Уккашат, Уккашат деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны нюрлю этине къарагъан заманда Пайхаммаргъа авду деп айта, Пайхаммарны оьпдю деп айта аркъасындан ва айта туруп: «Гьей Пайхаммар, мени жаным сенден къурбан болсун, гьей Пайхаммар. Кимни гючю чата сенден къысас алмагъа деп айтып, шулай айта туруп деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны аркъасын оьпдю деп айта. Гертиден де мен ону этдим, гьей Пайхаммар, мени этим сени сыйлы этинге тиймекни умут этип этдим. Аллагьу Таала сени гьюрметингден мени жагьаннемден сакъласын деп айтып этдим деп айтып, айта туруп деп айта, Уккашат деп айта, Пайхаммарны оьбе деп айта. Факъала алайгьи ссалату вассалам, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта. О заман: «Гьей бусурманлар, эс табыгъыз, женнет агьлюге къарамагъа сюе бусагъыз, бу адамгъа къарагъыз», — деп айтып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта. О заманда деп айта, бусурманлар турду деп айта, гьатта деп айта, Уккашат радияллагьу ангьуну эки де гёзлерини арасын оьбе туруп ва айтма да айта туруп: «Гьей Уккашат, уллу даражалагъа етишдинг, Пайхаммар булан бирче женнетде ёлдашлыкъгъа етишдинг», — деп айтып, шулай айта туруп, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны шу адамлар оьбе деп айта, Уккашат радияллагьу ангьуну эки де гёзлерини арасында.